Diggo waama, diggoona beetote shuchchatina aadee dabbichinaoot, Kafi Televizhinooche goorooch qannita haaneenaon yechi giddet. Haaneenaona tookki Tsiyoon Taaddele Agu Geddim taane, ciirooch beddattush yageemmoch hogiyoona xaalliyo. Shaqqoona kotetaaneenao aanno beshemona. Qocoona kiinoon waami shiijjeroch beshiyo andi beet gurmaasheenao aane quye mo tunoon Kafi guude inde qeejjech doono Indaashaw Kabbadi gettitone. Inde qeejjechino mashqaree baaroon beeqqimona Boongi katamoche kaachet gurmaasheenaona tookki iyaatiyoon gedditone. Merata Biraan. Ara yixee yixana shimitte maarena tooba Godef shiilloocha baariyo kotteet Kafechochi yemeene shaddiye baaro Kafi qocoona kiinoon oogiyoch eboommono aagetoch Kafin arichiyoch meeti qanneenaona baareebe hini shaggite. Baare shigoon ciinnimmona barbare shalligeena'o tiibeeto tunataana baaro andire nato tunoona agene shigoona yeshiita mashqaroo gette baani kittinne gibenoona baarebeet Masqale baaroona yesho aallo tunoon Kafi guude inde qeejjechino biriitone. Baaro yarimmo haddeeta baariyem andire nato tunetoch ubbe Kafecho ta baaroone immi shalligoona kaareto shunoona nire gawaatecho bi kupheemmoch boyoona no baariyem baaroone itone inde qeejjechino. Hagor baritinnoona baariyem Kafechochi yemeene shaddiye baaro no qaabbeena'o quye yagit no kiinoona qocoon ibaare taatenaochi qoco doyoona saayinse koco Yuuneskoona koobereyoch barbare shuuraarena'o giibeebeemo ariche. Ebin xepho tuniyona Boongi kateme gurmaasheena'o no baaron tookki baari boon getona boono giddit echona Kafi guude inde qeejjechinona baare indee koomitona tookki ihaatiyon gedditete. Hiniyaaf macce daggoch baaro gibenecho woye deejje baaroone immi shalligoona poletike yaabichina'ochi baaroone immi dabit shalligoona macce qoodiyo woddi bekkiyaanon baareebe yago shalligicheete. Tunabaani shiijjero shiijjerona kereebe hamminabona andi gurmaasheena'ona beet shiijjero baaron ta baarone getti shuuraaroch boono timo gallatiyemmone gettete. Baaro ubbe Kafi maccon qoodiyecho tunimi kaattona bi baariyemmoch ebommono qoce qaaphona bi koberiyemmoch baare indee koomitona tookki iibariyona gurmaasheena'o boono heenon kechemmina'o tunon arichiitete. Gurmaasheena'o tiijjit shalligoona no qaabbeena'oon oogiyo wonne noon heena'oa no danet no qoco tunoommona andi bekke beet qaabbeena'oon oogiye shappo tatemmocho echetete. Baaroona gurmaasheena'oon qoodiyo hini afaallo tunoon tiijjit gurmaasheena'o baaroon iibaari beetina'ona tookki qeeccit baaroon baariyemmoch boono timoon arichiitete. Ebi gurmaasheena'o baare indee koomitona tookki shuunemmocho kaatto kotete. Leemaat turufaate shuuraaroch genneena'o qoodoona gaachittino oogeto tunon Kafi guude Biltsiginne Paarti maachena'ochi liige gatte koore kexo arichite. Koore kexo gallaamittino anaamittinoch shiijjeroon gofiyoona kuxiyaani uumiyocha immi shimboona shuuraarikke xoobon geddite. Daakke shaqqon Mirata Biraanechitaan. Xoobon ibbaatoona qechit qaabab gime Itophiye maccenaochi woraafe genni liige koore kechi wulleno genne Sabile Tseggi gettitoommon beshet guddi agenoche kotti gallaamittino manaamaanittinoch shiijjere uumiyoch immi shalligoona kotteet shuuraaroona gaawe daacho danetone itone. Genne Sabili daakkoona 2017ch gawaatiyem mocere dukkoona genneena'o boono heenon keyona toococh boono dukkoon kotiyemmocho echetone. Kafi guude Biltsiginne Paarti koore kechi koce gatte wulleno genne Tsiyoon Taayyi xoobocha bo geddit ibaatoona shawaasheena'ochi oogittinon quyitinnona gaacon aade daqqona baash tuneyaanon qellasho gallaamittinona gaacci beddiye itone. Gaawate riporto Kafi guude Biltsiginne Paarti genni liige wulleno genne Itaageny Woldina giddete. Riportoona malletet moosheena'o daggoche leemaat turrifaate shuunoona gaawe gawaato koobereto tunemmona dabbiye irito bekkete gettete. Doyo shiijjeroch shuuraaroona kiceet gaannoona 27 maareenatti doye kexina'on qannayo hakkeeto tunoon bireeta iiwe gattona wotta xallittinoona genneena'ochi heeno oogetone gettete. Ebina yeshiita genneena'och shuune mallo qecheeto tunoon riportoona bireeta xallittino no qoco tuni beddiye gettete. Xoobe qoodechina'o waane barbare shalligeena'o tiitete. Ebosh daggoche xalle dubbiyoch leemaate turrifaatona genneena'on gaachecho tuniyoch aache aache genneena'on baakke shiijjoona kociyoona gaawe daacho daneto tuno tiite. Andi beddaha genneena'ona gawaate beet gaawateena'o beeto tunotaana genni heeno aaf kechi bekkiyaanone gettete. Baro gawaateet gaawe shuuneena'och gaona gallaamittinona yeshiita shuuneena'o ando dabbiya beddiye immi shalligeena'o tiitete. Iqa alli geenne naona doyechinaoch qemitaho doyona xallittine qiicenaoch dego ichetem. Mocere dukko gawateto tunamona lema turrifatona gawe daqqoch bet bongi katame beech genni shuno qayetem. Guude daqqoona 5 miiliyoona 255 buchicheenaon ikke heyoch bechoch shiiche qanne gawaatiyoon kafe guude goyo kitaamite quyoona ibaare shuune yaabo harichitem. Ebi shiiche qannoon beeqqimona yaabe hille wullenoona halle gaannoona kitaamite quye gatte wulleno doono Terrefe Wolde Gabri'eeli biriyoon immitone Taamiraat Hayilich daakkobeetem. Halle gaannoon becho heetoona quyo andi gooroch bekkebet ayyare hinne shaddiyoon tachoyi besheta gamiye xuupho tunoon malletet gatte wulleeno ebin toociyoch meeti gattoona gaaco cheechemmi 5 miiliyoona 255 buchichenaon ikke harooch bechoch shiiche qanno gimoon gettitone. Buchicho yameeto 5 miiliyoona 255 humoone. Ebaro yameeqqinoche andi shiiche shuuno gabnona bishuunen betinnoone beeto. Inditinoona laabiyare shuunoche bi yaabe beeto noochi gujjeeraano ye xaqilaa ministeeru nani bi yaabe beeto, ebich michireq ini ceec 17och bi bechiyem hinnoone beeto. Ille bich ubbi macco ebare yameeti buchichoon bechochi wodda dego bi gaddi betinno beete ebare buchicho bechiyem mootta 298 xuggoch ikke heeyi woye ikke qami becho mocere becheno boono bechiyem hinnoone beeto. Ille mocere becheno gette begaata wodda gaaco mitinoone. Ebiyona inditinoona are ikke heeyo bechiyemmo 2100 hektaare shawoch bechiyemmone me yamone yecheqqi andi shurar ko giibeto. Ebare bechochona 300,000 bade nooch kaf guude macceno shuunoch bedditi gurmaashotu neba bare illa ushu gochecho ciinnim kuxo bulla beeti taate shuunechotu neba bibet bibet kitaamitoch gabnona tookkiye ini yameeti buchichoon gaachi ero beheeyoba bibechiye biciichemoch gabnona shurar ko giiqno gude daqqona bi giibetinnoone beeto. Indittinona ceec 17 2016 maare natoch buchicho becheyem koonje xaayinaw daggoche Gimbi dubbiyo Gojeb xuggo ikko tunono tiijjitone. Ebe maach wotta barit gommona are ikke qemi becho weena ikke heyoch bechiyem becho no gudoch barit gommona Gimbe dubbiyoch Gojeb beet gudoch woye Gojeb xuggoch 46 hektaare shawo inna woraafe daqqoona woraafona guude daqqoona beeti la goge maalet ibaariyachino bono shiddaneye no federaaloche bedda waati ibbeno daneye bono sharoch bechoon bono kottem hinnoone beeto ebare 46 hektaaroche barit gommona noowe gaata hanach amone agete daqqoona woye World Guinness Book Record gette beetoch cover yemmone bare booto ebare bootoche are daqqoona cover yemminnoone beeto. Ebich illa qaawemmi moyino ebiyaaf shuuneetinoone GPS qiheeno maceeqqina le shawi took bedda biyammiqqina are maach agete daqqooch andin tagettet World Guinness Book Recordo gette betoch bedda ebiqi ho hammet noone beto. Adeqi he xephona mache bedda hana shuno ibero shune bete macco kechi bechi bete geto aro dabbo giyem hinnoone beto. Andi gooroch bekke bet halle hayi bona shawe shoke iriton wushiyoch buchichon becho ooge heenecho tunon tiijjit gatte wulleno waammi michireoch gawaatiyemmi ebi buchiche beche aaboch ubbiyona ikkotte keyona bi bechemoch shalligichitone. Ebi are bi kottetoche jammariqi becheti buchichena'o hanach gabnona wodde gaaco no gudoch boono mi beti no no beeto. In aafe maaye no shaahiyochana firafiro getee betino, and muuzo tuneba, avokado tuneba, and dagge gabiyo beddaha na caano beddaton. Ebi aaf muuzon de qawqidano no gudoch ooge irtone, andin gooroch gabnona no kitamito inde aafe maaye no goyena in firafire nona nooch kitamitochoche gabnona boono shi areeye itto gabnona gabiyoch bi gidda betinone beeto. Illa ebi hin are mocere bechoche kottiqi waati moyinone. Ebi tune tiqqodoch andona hin moyon kuppiqi illa wodde gaaco mi beet bechenone bechemino. Ebich mule ubbe macco, no gudo beet macceno, shuunoch boono hakko beddit asheno, keye ibaare ikke qemi bechon no bulli olla yameqqi it botoch, barit botoch, gurmasho tuneba, oogoge ashogochecho tuneba, taate shuunacho tuneba, aroba ya ona keye toche minare bechenon, bechito ciye, no kexoch no wottemmoch, lagude goye ya beshi gona, wocho beshi benoche, lariyo bano bulli olla, dane no bechemmoch andolla daakkona, adaro beshi hogetone. Ebi mocere buchiche beche gawaatiye gooroch bare bare federaalo, waraafona gude ya bechina'o danemmina'o tunono gettitone. 2016 maareenatti ikke haare buchiche bechoch qaawum shiiche qanno toccito tunon Shiishindi dubbiye goyo kitamite quyona ibaare shuune koore kexo arichite. Ikke haare buchiche becho dubbiyoch 463,000ye dambe bare bare shaahech buchichena'on bechemo tuno getete antene fiqaadich daakko beete. Shiisho Inde dubbiye goyo kitamite quyona ibaare shuune koore kechi wulleno doono Addunya Alemi biritommon shoowe daqqona 600 miliyoone buchicho, waraafe daqqona 18.9 miliyoono, gude daqqona wotta 5.2 miliyoone buchicho, ebommono dubbiye daqqona 463,365 buchicho bechemo tunon biritone. Dubbiyoch ichet haddoye beshon bechoch hakkimmi shiiche qanno toccito tunon birit wulleno, bechoch tunemmi bare bare gaacoch heyo hakkimmi buchichena'o qannito tunona abich tunemmi oppo qannite itone. Abi buchiche beche shafiroch 15,231ye dambe macce kuxina'o qodiyemmo tunono daakkona bechoye beshata shime hinno gooroche gooroch daakke bewato tuno phirona xiicheto tunon gettit doono Addunyi haduri bechoch 15 xaa'ena'o GPSona barito boono tunon biritone. Bariyo giyemmo bechet buchichena'on dabbe gadoch gaacimo tunona mocere dukke shafiroch buchiche bechoch ooge dabbe hinnon bekki bee beewomon malletetone. Beche beet buchichena'o wodi beewomo macco kubbe shimoch bi gaddi beet shuraaro gaawuto tunatoch ebdoyon kuppi dabbiyo qaawumo tunono gettitone. Abich Ceec 17ch giyemmi mocere dukkoch ubbe kuxona keyona buchichon bi bechemoch doono Addunyi ceegon beshitone. Ceec 17, 2016 maareenatoch ikke heyoch mocere uumiyona giyem beche shafiroch 500,000ye dambe tunem buchichena'on bi qannayon Deechi dubbiye goyo kitamite quyona ibaare shuune koore kexo arichite. Buchichena'o bechem 130 hektaaroye dambe xaa'on barita GPSna yeshiyo hakkeyono koore kechi wulleno doono Wondimu Woldi gettitone. Qaabi Radiyoona Televizhiine Koco Boongi Gattoche danet qihoch Beetelhem. Beche beet bechena'o ash hallono tuneba hallona halleyo hakkimmi hayibeena'on wushoye besheta hallon bi quyemmoch googe shalligo yechimmo tunon Deechi dubbiye goyo kitamite quyona diiddaare shuune koore kechi wulleno doono Wondimu Woldi gettitone. Ikke heechi buchiche beche programona 504,300ye dambe bare bare gaacechi buchichena'on bechoch yamete iti wulleno and beddaha 495,900ye dambe oppo qannito tunono malletetone. Ikkeheyona becheemmi buchichena'o 124e dambe goye gaacoch HM buchichena'o 9,173, awuddoye dambe afech mayi yarena'o ebommon minji mococh gaacimina'ona barbare gaacoch HM buchichena'on bechoch shiiche qanno giimono biritone. Beemoch mashaamitona mocere sho'en waammi shiijeroch beshiyoch ubbe macco buchichon bechona qaawiimmi heeton gedona bi wullittinon kecheemocho bo wochon beshitone. Ceecaara 7 2016 maarenatoch ikkehechi programona becheemmi mocere beche shafiroch ubbe macco doyetommon keyona bi dukkon kotiyeemmoch Deech dubbiye goyo kitaamite quyona diiddaare shuune koore kechi wulleeno doono Wondimu Woldi ceegon beshitone. Xalle dubbiye Biltsiginne Parti koore kexona dubbiye yaabechina'och iqqeetache qoppo kottete. Giibet qoppo yaabechona bekkebet shappon echoona, parti yaabitinoona, ichebet kaatteena'on kaamitinoona, daammi shuunoch boono hecheemoch, iqqoon halliyemo tunon dubbe ndeqejjechino doono Attirse Shataachi gattitone. Parti yaabitinoona gawaate beet shuuneena'on kaamiyoona, macco digano bi daammeemoch, afichoye baritinoona koonjo immi shuuno qaammo tunono daakkitone. Kaf guude giixo investimentoona gabe uume yaabe wulleeno genne Taarikwa Taakkeli bo qoodoona, iqqeetache qoppo yaabecho bi beet daqqoon ariyoona dabbim wochoch bi qanneem iqqoon halliyemo tunono biritone. Yaabecho ariyoona iqqoona ebommono shalligoona shiichito tunoona shuunon daachachinoona gawate wullittinon daamoona toococh becho qaammo tunono gattitone. Haano dubbe taate dane mooshe koore kechichone. Bixxi dubbiyoocha tuge ameesha mecheeta daammi beet gommon yooyoona qaawe gooreena'och gaaco bi hakkim hinnoona shuuniyoch kitaamite gaannichina'ona tookka iyaatiyo giite. Dubbiye taate dane mooshe koore kexoche danesqihoch Biruktaawit Biraane. Injoon dubbe ndeqejjechino doono Taammiru Miri yaabito tunemmona macce kereena'ochi mikire kechi Bixxina Geeshi kaaci aadde kereeno tunet genne Tasfanesh Woldemaariyam indaakka gommi shuuno bi gawaate beet kitaamitoch dane beet investerena'ona moosho beqqim kuxina'o injoon qoodetete. Gommi shuuno bi gawaate beet kitaamitena'och Mulleggi bune uumiyo, Habtaamu Sil bune uumiyo, BNT bune uumiyo ebichommon doon Asmaama Woldemaariyam bune uumiyo dane beeto tunemmona eb bune investimentena'o boono budi gaabinochommon gommi shuune woxxon boono deggimmi shuune toommoch ihaatiyo giite. Gommi shuune woxxon giddeta ihaato bi giitoye gub ubbe investimentena'ochi qoodoon baariyoona shuunoch gimo qaawi beeto tunon mashaamoch bi shaggitoye gub eb shuunon yaabeemmi komitena'on kaaci shafiro gawaatete. Dubbe ndeqejjechino doono Taammiru Miri bo beshit wochona investimentena'o gommi uume shuune toommoch ebommi hinnoona boono ibaariyo boono immi beeti yeeyoon kichoch mashaamiti gommo bi hallo ebesheta kitaamitoch beeti macce kuxina'och oogeti henecho tunon gettichi eb shuunon kaamoona gooroona bi geemoch shalligichona dubbe taato eb shuunon koonjon immi dabbeemo tunon gettitone. Macce kere mikire kechi Bixxina Geeshi kaaci aadde kereno tunet genne Tasfanesh Woldemaariyam bo qoodoona gaannechina'o xeppe uume shuunena'o toommoch boono geddi beet shuuraro boono shiye besheta kitaamitena'och dane beet macce kuxina'och bi immi beet gaaco oogeto tunetoch baaribaare shuune kuxina'o eboommi degge kaattena'ona kuphita boono dabbeemoch wochon beshitone. Ceeciyo 2016 maareenatoch 2017 doye goore doyechina'ochi kobero kottemo tunon guude doye yaabo arichite. Doye yemeenoch 400,000e dambe doyechina'o koberiyo shiiche qanno giibeto tunono yaabo birite. Kaf guude doye yaabe wulleeno doono Teferi Taaddesi 2017 doye yemeenoch 400,000e dambe doyechina'on koberiyo shiiche qanno giibeto tunono arichitone. Ceeciyo 2016 maareenatoche kotiye 2017 doye yemeene doyechina'o kobero kottemo tunono gettitone. Ebich guudoch beet ubbe kocena'och shuurarikke shuuno kuphe dabbeemocho shalligichitone. Miide goreena'on daakka bareena'o shuurarikkoch boono ibaariyeemmona kotet goore xaphoona boono kobereemmoch tuniyo qaammo tunono daakkona. Doye shafirooch bekkebe xirteena'on biishoch doyechina'o, shiitina'o, dojjechina'ona qoodeech kuxina'o boono qoode heenon kecheemmocho wochon beshitone. Shuchet no ade dabbechina'o tanachish qannit goore hanena'o ittosh dabbitina'on shaahiyete. Noona tookki ittosh ta yagitoch oogicha gallatabe. Hanena'on giddiyabe Tsiyon Taaddele ago gaddet. Echet no ade qannayena'o dabbemna one gallamiyago.